Te ibe hi banebe tui? Alu porota. Alu porota. Oi, ama Changma ma bonune hendokke ham muai de. Ju ju bekkunore, te ecche ami elong Binimasor Alojyoti Buddho Biharot. Amar Bindasora Alojyoti Buddho Biharot obode 13 ar 14 tarigot Kothin Sibor Dan obatte jar. Te hi hi ham soler, ajkal do prai update no dong mui. Te ecche balok dinon poredi ecche update dibette jer ami. Iyot degir ami lare gurinei amar gabucche simucche une hi hi gotton ai de. Amar gabucche simucche une onek dol gurinei getto sajadon. Ibe olode main welcome getto. Iyot dole guri degir ami Namo Buddhaya, Buddha Sasan Sirang Tirthantu. Welcome to Mizoram Bhikkhu Sangha gurinei iyot dole guri clear guri age. Organized by Alojyoti Buddho Vihar Bindasora. Te ser ami ye amar tonok tonne gabuccheun ekkur ham gotton. Te e getto hoi din olo sajotte tumi? Ibe ole tin din olo agi. Ibe ole tin din olo. Jai hok, iyen olode amar olode hodatte hoda jekkuno ekkan bor onusthan golle, bor program golle, engeri bej guri ami decoration guri. Te ami dole degir. Ekdom dol. Hugun. Echat degir do jo dole gurinei, iye ekdom mane unique style-e bana oye ebojor getto. Sate kattekkeo dol. Mone gorong amar Sanjit babu, amar adamor mastor. Te obo iyot mone gorong main. Ibeni olode ne alsi ham lage. Alsi ole no pare do ei hamani. Sate ne alsi guri guri gora pore. Ei ikko lightning loge fitting gora or. Te gelle hille do mui Nunsuri jeyong, Nunsurittun bohut kichu update dongoi, te ama Bindasora gane jo update no dong. Ecche jayok mui siyen update dibette jem Bindasora gano, jittur pare. Te main mondiran mui degebatte jangor, aste gurinei. Iben hi hoide berek da? Hi? Ibeni olode nuo guri ami ei je amar je 13 ar 14 tarigo Kothin Sibor Dan obo hei nuo gurinei mane doja potaka iyot mane uro jeye. Te dole guri de, iyeni ekdom unique style, onno jagat ole tumi ibeni debaro mane sanne bhaggo no thebo, ekmatro deba ama Bindasora Alojyoti Buddho Biharot. Hintu keurir mane doja potaka mane dol gurine sajeye, phul phul, ekdom phul phul iye, clear gurine ami degir sen. Ei doja potakaniyo mane iyot apatoto mane sajon dokken gurine bana oye. Ejette hille do main onusthanan amar idu age. Sei onusthanotte iye amar ma bonune tara onek dol ham gotton, solun solun mane badon idu. Mone gorong idu bor hana obo, bekkunor jidukkun nahi guest ebak, gorba ebak, taratte hana jai jukkol soronjam bekkani idu thebo. Te ekkan ekkan update dibar chesta gorongor mui. Ama mondirano ekka tomare jo degebar sainne sobaggo guri dongor mui. Ejo oleg ek daiye duro dursit jara ago. Hintu nang judiyo ba sunno de oi, oleg ejo practical-e tumi no dego obol. Te hokkon olo ecche bai? Oh, ami do sob somoy iyot agon. Ektai, ektai, ektai. Oh, te do amar ejette hille main onusthanan do obatte jar. Te ibe olode mone gorong 5 nombor DJ-t amar obo, Kothin Sibor Dan anai de. Te bhante hoduk, onumanik bhante hodukkun obo mone goror? Nunsuri hintu 30 jon oyon. Ayot? Ayot bhante hotte hom mile 18 jon na hojon mile. Oh, obak. 18 jon, no? Ole bejo oi paron ba homo oi paron. Accha, thik age. Iben olode amar main mondirani. Oi, ibe badi sukko bego ugure. Sibe ami badi sukko ugure olode sonar mukut. Jibe nahi degir ami sonar mukut. Ibe ami hinnedi olode Burmattun. Burmattun emen gurinei anne ekkan sen mane systematically ana pore, sohoj hono je mone hoi teyo foreign country do jei no pare, sen je hono ekkan iye gurinei ana pore. Ei sonar mukutto ami annedi olode Burmattun. Degangor tomare ekkan ekkan bekkani update. Te bontubo age, te do haje sob somoi mondirlo anagona gore, eje jai. Te santei mondiran hintu judiyo ba adamottun 1 kilometer durot oleyo aai de. Jo hintu jothesto poriskar porisonno guri ragebar chesta guri. Hintu main olode ami olonge ekka sadharon alsi manuj ni, sob somoi belli ole ahi no pari. Hintu ei bontu boda edo tara prai ejon, ejon jon goron. Ibe jekke nahi rong lageye, more je Songido da, muiyo nije ugure udine rong lageyongoi. Uyo bego badi sukko do, sibet udi no parong haje. Se tolo side-ot step-puno digun hulli, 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 hulli jigun nahi degir ami. Sot hi nang hoide mui rong lageyongoi. Ei je dol color, sonar color jen degir ami, ibenot mane mui rong lageyong. Te se bara iyeni do goda lageyong mui. Te oi majon da jebar loi seta aro nai. Jebar Bandi gum bile hono na bike ani loi. Bike ani loi. O, hodurot ja poribo de? Gadot de. Gadot. Accha, sen do sei jebe ole ami kuno bhantegun ekjon pari, dijon pari gurinei mane bike hoi hoja jebar chesta guribong. Iyot bike hoi ekkan stock age, seran pacchen sogan sanne moto age. Te jitukkun pare chesta gurir ami ada ada docche sanne ole lare gurinei. Decoration-otte bekkani ja jogol gora oye, iyeni dol dol balloon. Te hokke ecche mamu tui? Tui do porong. Tui do idu ijebe honna holo para. Full porong oye ecche de ayo. Jedokkon sang sir no jai, ba sir je jai, ijebe hoyek din thabar oye. Porong, porong, porong. Te ham do prai hoi percent moto sej olo ikkunu, pure longai? Ham do 100%. 90% ba 99% moto jeye nai. 99%. Te prai hamani amar complete obar oye. Ei janye bor ekko onusthan gorile ole onek hissu daitto age, ham ekkur gurinei gora pore. Barottun nanan jon gorba gorbi ebak, bhikkhu songho ebak, sigunor hi nang hoide bekkani lobiyo di, goribette loge hi nang hoide bekkani dari koma thik gora pore. Te thik sanne gurinei amar ei tonok ton tonne manuchchune hoite mane jiun nahi oi tonok ton tonne gauche gauche onai bej gurinei ei hamanit mane lebide tanne ai. Te ibe olode ama BCB sappe, baj BCB sappe. Teyo actively hi nang hoide ei janye dhormo punyo hamot hintu te no sure, sob somoi mane te lagi tai. Degir ami te hi ham gorer, hi no gorer. Bekkani se iye degir. Sigun hi bai balloon-un hoddur song laga puribo goi, ugure song laga puribo nai? Ei jabe jittur lak pai sittur song, mane balloon-un mane igun olode decoration ijebe ami bebohar guri. Ka mane sajana adai. Sigun hi banotte? Momo. Mui do ene momo nang sinong eje mo hangene de. Iyen bhante da ette ai de. Special olode bhante da ette. Sa? Ado se tui honna bana de tui janochi? Se? Mui banangotte ai. Oh. Te ibe hi banebe tui? Alu porota. Alu porota. Iben? Mane aro master chef-ot olode te ek nombor, gorot o te hi gore, kuno sana hoite singara aro nanakkan hi nang hoide iye paide ai de. Iye, gaor mile une thom dotton. Ami bana gaor mile un ai. Ami hologan ogan adun, adun. Oh, ibe to ekdom mane aste guri paga pore, oi ibe hi? Sanye pide? Sanye pide de. Sanye pide de, sanye pide. Sanye pide sa. Are ba, sanye pide bana ori eso. Iyen olode amar sroddheyo bhikkhu songho je ebak ama mondirot. Tarar mane janye unique hana ami mane Chakma traditional hana haibong ami tarare. Are ba, dol soler, hub dol soler. So, iye ama Changma ma bonune hendokke hammo ai de. Ridi sudom ami ei jaba, banei de, bide de, gochia de, naregul de. Bekkani? Bekkani de, sob puro. O, iye so, hudukkun sanye pide baneyon iye so. Iye, kare ni. Te aro banadon iye, lare gurine. Iyeni olode neyalsi gurine bana pore. Ho? Hoga pide, hoga pide. O, hoga pide o banei do de. Hoga pide. Bare ba, bek ready age iye. Sini banei bonge ai. Iye hoga pide. Oyo, oyo, dol dol gurine ekkere baneyon, oyo, hoga pide, sanye pide, tar porendi olode, aro iyot omollo je degeyong nanakkan hebar haide drobo banaotte ai, iye, ibe olode expert to. Sigun hengeri, hengeri pagai ekkena ami sale se dole guri. Igun do paga no pore halik. Sigun paga pore de, oi, igun paga no pore do. Igun hoga guri leotte ai esi. Pag ekko age mattor. Iyot thago lage na hi o? Sen moi. Moi jin tua ote. Moi kan lu ade dong jebe. Ei jebe sanye video sora olak iye phage phure lade ai. Ikku bana sijele otte ai. Ek pogon tuli do. Te jebe bad bagi hissu ham nei ar ikku sije sujoi ready guri thoi dile otte ai. Ek bane phure iye, mide bane phure porjonto iye. Mide, mide yo don tara. Yo sot olode ui bidire bore dode ai, o mide. Elung mui tomare amar Changmar hi hi mane traditional hana age de. E seni hi gurir ami bhikkhu songhore hi nang hoide je ecche ebak tarare mane ami habe bong dibo. E somosto ai. Olode sanye pide banangor. Iye bane guno sije otte ai. Ije pogonot toledi age pani. Se uguredi ekka sabara dinei ba pilebo hana gocche obo nahi? Hana gocche oi nije de pilebo. Pilebo hana gocche o pore. Te ui sinni bappano dinei sanye pidegun bappano sijonne ai. Iye, se niyome hi nang hoide sanye pidegun sijeyon. Ibeni olode ekdom amar Changma traditional style-e singiri mane sanye pide banei ami. Ar tomare ekkan ekkan update amar mondiror, ejette hille je kothin sibor dan obo. Sei update-ani bekkani degangor aste aste gurinei.